Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e pogipogi i ne afi ne tokoua e leoleo fuata kua omonuo ke he tau matafakatufono gahua leoleo. Ti pihia foki e fakamailogaaga he takitaki leoleo foou he motu ko Tony Kose Edwards, kua foaki age he taha takitaki leoleo tuai ko Ross Ardern, e alo vaka kua taute pauaki e haana magahala, ke lata mo e taha fakamailoga he tau takitaki e puhala kua lata ke fakatipa e vaka ko Niue. Lahi e momoko foki he takitaki leoleo tuai ko Ross Ardern, he haana tau fakamatalaaga ke he motu, mo e tau tagata gahua, pihia ke he takitaki foou ko Edwards, ke he haana tau gahua lahi, ke hukui aki a Niue. Ka e mua atu e tau manatu haana foki kua fakakite ki a Inspector Maria Tongatule. Momoko a ia he pehē, ko ia nai, ko e malolō hanai he matakau leoleo, ne gahua nākai fai leo, ke maeke he matakau leoleo ha Niue ke gahua mitaki mo e malolō. Ko e fakaholoaga he takitaki foou ko Tony Kose Edwards, lahi foki e tau manatu haana, mo e tau fakamatalaaga haana ke he tau puhala gahua. Nākai hiki ha mautolu a tau gahua. Ka ke fakatumau mo e fakamalolō, ke lagomatai fakalahi ki a mautolu oti, tau tagata ke he motu nei ko Niue. Ke mahomo atu e tau gahua ha lautolu ne kua fakafita a lautolu ki ai. Mo e maeke ia mautolu e tau tagata he motu nei ke onoono a mautolu mai ke he faahi gahua ha mautolu. Mo e maeke ke kumi lagomatai mai ki a mautolu nei. Ha ha ia mutolu e tonuhia ke talahau ai ha mutolu a tau talahauaga hagaao ai ke he tau leoleo ke he motu nei. Ha ha ia mutolu e tonuhia ke nonofo a mutolu ke he motu nei mo e mafola. Ka ko e faahi gahua haaku ne kua kotofa e tau leoleo ki ai, kua omonuo foki a lautolu ki ai, ke maeke a lautolu ke puipui e mafola ke lata mo e motu nei ko Niue. Ke maeke ia mutolu ke moua ai e moui mafola. Ke maeke ia mutolu ke o fano ai he motu nei, mo e nākai fai mena a mutolu ke tupetupe ki ai. Haaku ne ole ki a mutolu ke he magaaho nei, ke maeke ia mutolu ke muitua ke he tau matafakatufono ne kua tuku mai ke lata mo tautolu. Ke moua e mutolu e tonuhia ia, ke nonofo ai mo e mafola ke he motu nei ko Niue. Haaku amaamanakiaga ke he haaku a faahi gahua, ke hikihiki ha mautolu a tau manamanatuaga, ke maeke ke lagomatai fakalahi ke he tau tagata ke he motu nei. Kaeke ke mafola mo e ha mautolu a tau gahua, ke he ha mautolu a tau puhala ke puipui ai e tau tagata ke he motu nei, to maeke a tautolu ke moua e tonuhia ia, ke nonofo mo e mafola ke he motu nei. Fakaaue foki e Hukui Palemia ko e Lilifu ko Kupa Magatogia, ke he tau gahua malolō kua maeke ia Niue ke fifili taha tagata Niue ke takitaki e faahi gahua leoleo. Ko e taha a magaaho mahuiga nei ma ha tautolu, ha ko ia ne kua fifili ai ke takitaki ke he faahi gahua leoleo ha tautolu he motu nei ha tautolu, tali mai he 2005. Ti manatu au foki ke fakaaue ke he fakatufono mai he tau magaaho ia, mua atu ki Niu Silani, ha ko lautolu ne lagomatai a tautolu mai he 2005, ti ko hanei, hoko mai a tautolu ke he tagata ha tautolu. Ta mai ai he tau papālagi he magaaho ia, hoko mai foki ke he falu ha tautolu e tau tagata Niue ne lagomatai. Ka kua fifili tuai a ia ke lata ia mo e gahua he aho nei. Ti lahi e fiafia. Ha ko e puhala ia, ta mai he tau papālagi fakamua, hoko mai ki a tautolu tau tagata Niue, liliu foki ke he tau papālagi, ti a e kua liliu mai tei mogonei ki a tautolu. Tokoua e fuata kua omonuo ke he ha laua tau gahua ke he matakau leoleo, ko laua ko Constable Trina Kaiuha mo Constable Ashley Togiamana. Tuku atu e tau manatu fakamonuina ke he takitaki leoleo ko Tony Kose Edwards, ka e pihia foki mua atu ki a laua e tau leoleo foou. Kua hohoko mai falu a tau pulotu mai he kautaha SOPAC ke lata mo e falu a tau kumikumiaga, ke lata ia mo e manako he Fakatufono ke fakalaulahi mo e fakahagahaga mitaki e uafo ke lata mo e tau vaka toga ka o mai ke he motu. Ko e taha ni a matagahua nei kua fai magaaho ne manako ki ai, mo e kua fita ni he taute e tau palana ke he tau magaaho kua mole. Hoko e mogonei ke he kamataaga he stage 2, ti kua fita he option fakapā ia he talaga e taha palana ke lata mo e uafo, mo e puhala ke uta kehe falu vala he uluulu, ke fakahagahaga mitaki ke hake mai tau toga ka hake uta po ke tau poti. Ti magaaho nei, kua o mai tei e faahi he SOPAC mo e SPC ke kumikumi mo e tau information, ke test ko e gahua mooli nakai e palana ia ne kua fita e talaga. Neke seke kua lali a tautolu ka hake talaga e taha mena ke o mai tau toga ki loto, ke ua lauia he tau peau ne hake mai, ka e hoko mo fakamui, kitia e tautolu falu magaaho, tuga ia e tau magaaho ne fano e gutuava he uafo, pihia ni mo Avatele, kua hiki tuai e tafe, ti ai hagahaga mitaki falu magaaho. So, ko e mena ia ne o mai mua ka e mepe oti e seasea, pihia ni mo e uluulu, ke lali ke kitia. Ko e aho nei ne kua o atu mo e matutaki ha lautolu a tau gahua, ke o atu mo e fakaaoga falu koloa computer ha lautolu ke fakaaoga ke hulu mo e kitekite ai ke he tofia ke lata mo e tau kumikumiaga nei. E tuga e poki ka ha he toka he ha tautolu a vala tahi e, ke kitia, ha fē e tau hoe maka, ha fē e tau mena ne, tau tama kolo, mo e tau hala ne lauia ka ha he tau peau mo e tafe ka hake mai. Ti ko e tau mena oti ia ka ha mo e lafilafi, pihia ni mo e lalahi mo e loloa e tau tukuna, lafilafi mo e ka ha ke talaga e model, ke kitia ko e gahua mooli nakai. Liga ko e physics ia ka ha e ui e tau palagi, ka e a ia, kua lali ke taute mua e mefe, ke kitia ko e gahua mooli nakai e design e ke palana he uafo ha tautolu. Ko e tau mena ka moua mai he tau kumikumiaga nei, to maeke foki ke fakaaoga, ke fai onoonoaga ko e lauia fēfē e takatakai motu tuga e tau uluulu, mo e tau koloa ne ha ha i ai, ha ko e tau manako ke fakalaulahi e uafo. Ka ko e tau fuafuaaga ke he matagahua ke kamata talaga e matakavi nei ke he uafo, liga to onoono atu ke he tau 2015. Ka e lahi e gahua he magaaho nei ke he tau kumikumiaga mo e onoonoaga, ko e puhala fē ne kua lata ke talaga mo e maeke ke fakagahua. Ko e vakalele ke ua aki, fa hoko mai he tau Aho Ua he tau faahi tapu ke ua aki, kua kitia tote lahi mahaki e tau numela tagata fenoga ne kua hoko mai ke he motu he faahi tapu nei, ka e mua atu foki e tote e tau numela ha lautolu kua tuku fenoga kehe mai i Niue. Pete ia kua pihia, ko e magahala nei ne fakahigoa ko e magahala nākai tokologa e tau tagata fenoga evaeva mai ke he motu mo e tuku fenoga, ti amaamanaki foki a lautolu ne taute e tau fakaholoaga ke malikiti hake e tau numela ke he tau mahina i mua. Ko e tau magahala tokologa e tau tagata o fenoga ko e mahina ha Iuni, ke hoko atu ke he mahina ha Oketopa he tau tau oti. Ko e tau numela ke he Aho Ua he faahi tapu nei, ko lautolu ne hoko mai ke he motu, ko e 47, ko lautolu ne tuku fenoga kehe mai he motu, 27. Nākai moua e hukui fakatufono he aho nei, po ko lautolu kua fakaohooho e tau tagata ke o mai ki Niue, ke fai manatu hagaao ke he tau numela tokolalo nei. Ko e faahi tapu nei ne kua taute e tau kumikumiaga ke he mitaki mo e tavana he vai he motu. Kua maeke he taha matakau gahua lafilafi mai he faahi malolō tino, faahi gahua vai mo e faahi gahua takatakai motu, ke o atu ke he tau tula vai, ke he tau maaga takitaha, ke uta falu a tau samples. Kua lahi e mahuiga he matagahua nei ha kua maeke ke fakagahua falu a tau mena ne kua fakaako a lautolu ki ai ke he tau tau kua mole ke he tau fakaakoaga ne taute mo SOPAC. Iloa mai ko e 20 ki luga e matakavi kehekehe ne kua o atu ki ai, lagataha he tolu e mahina ka kua uta foki ni ke he tau koloa pauaki kua ta mai ke taute e tau kumikumiaga nei. Ko e magaaho nei, kua manako ke iloa he tau tagata kua maeke tuai ke tauteute e tau kumikumiaga ke he vai, ke he motu mo e tau loto matala he tau tagata gahua he motu. Talahau e ulu fakatonu he faahi malolō tino ko e tapu nei, ke lata mo e o atu ke he tau tula vai, to ta mai ke he lab, ke taute e tau kumikumiaga hokulo, ke kitia ko e tavana mitaki nākai e vai. Kaeke kua kitia kua fai ne nākai hagahaga mitaki, to liliu foki ke he matakavi e ke moua taha fakaholoaga foki, ke kitia ko e hako mooli nākai, to maeke ke fai hatakiaga, po ke fakailoaaga ke he tau tagata. Ko e malolō ha Niue ke taute e tau gahua puipui mo e kumikumi ke he tau puhala, ke moua e mitaki he tau koloa ke fakafua ki fafo mo e tau koloa ta mai ke he motu. Tumau agaia e Fakatufono ke fakaohooho e mahuiga ke iloa he tau ofisa gahua e tau fakaholoaga he motu, pihia ke he falu matakau he lalolagi. Ko e faahi tapu nei, kua matutaki atu e tau gahua he faahi puipui moko, faahi kasitamu, mo e faahi gahua fonua, ke he falu tau fakaakoaga mo e onoonoaga, ke he matutakiaga he tau gahua, ke lata mo e malolō ha Niue, ke he mouaaga he tau koloa mo e fakahagahaga mitaki, ke fakatatai ke he falu tau matafakatufono he tau matakau i fafo. Pehē e taha pulotu mai he matakau SPC ko Lesio Saurara, ko e tau gahua kua manako e matakau SPC ke gahua mo Niue ke kitekite atu ke he falu tau mena ne fa tauhele mo e uka e mouaaga he makete ke fakafua koloa ki ai. Onoono atu ke he tau fakaholoaga tuga e fakahigoa he tau koloa ke he tau leipolo, mo e fakakite fakamahino e tau mena kua toka ke he koloa mo e falu foki. Pete ni nākai ko e tutaki a Niue ke he matakau World Trade Organization, ka e fakagahua mai e tau lagomatai nei, ke he falu tau matakau tuga SPC mo e falu foki. Falu a tau koloa ha Niue ne fakafua ki fafo he motu, ko e hani, talo, mo e nonu. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu, ke lata ia mo e afiafi nei. Tuku atu foki e tau manatu fakamonuina mo e fakaalofa ke he magafaoa ha Uele Hipa, ha ko e tau loto momoko.